چھاں ہٹے تاں دھپاں کھاندیاں ہن، سر کجݨ دی جا نہیں ملدی۔ ماشاءاللہ، پنڈ دے سارے لوگ بیٹھے ہو، بھئی ہاڑ دی گرمی ہووے تے درخت دا سایہ جیہڑا ہے او نہ ہووے، بندہ بہہ سکدا ہے؟ نہیں نہیں یار، گل تاں کرو، اچی تاں بولو یار۔ بندہ بہہ سکدا یا نہیں بہہ سکدا؟ شاعر نے پس منظر بڑی وڈی گل کیتی ہے، توجہ فرماسو تاں انشاءاللہ ایمان تازہ ہوسی کہ چھاں ہٹے تاں دھپاں کھاندیاں ہن، سر کجݨ دی جا نہیں ملدی۔ کوہ طور تے موسیٰ تھڑک ویندا ہے، پچھوں جدݨ دعا نہیں ملدی۔ نہ یار، ایڈی ڈھلی سبحان اللہ، چس نہیں آئی، اچی بولے اک واری سبحان اللہ۔ اک وار پھر بولو ذرا سبحان اللہ۔ چھاں ہٹے تاں دھپاں کھاندیاں ہن، سر کجݨ دی جا نہیں ملدی۔ کوہ طور تے موسیٰ تھڑک ویندا ہے، پچھوں جدݨ دعا نہیں ملدی۔ اور اے نعمت راز کسے قیمت، اے نعمت راز کسے قیمت، او بندے نکھڑ ولا نہیں ملدی۔ او کدی رڑھدیاں رڑھدیاں مل پوندی، کدی بھجدیاں ماں نہیں ملدی۔ کدی رڑھدیاں رڑھدیاں مل پوندی، کدی بھجدیاں ماں نہیں ملدی۔ اور جیویں ماواں لوڑ کریندیاں ہن، انج لوڑ کریندا کوئی نہیں۔ جیویں ماواں لوڑ کریندیاں ہن، انج لوڑ کریندا کوئی نہیں۔ جیڈا دکھ اولاد دا ماں نوں ہوندا، ایڈی پیڑ جریندا کوئی نہیں۔ تے متھا چم کے آکھنا جیندا رہے، متھا چم کے آکھنا جیندا رہے، اے لفظ دہریندا کوئی نہیں۔ ماواں مرن نوید تاں قسم خدا دی، پچھے خبراں لیندا کوئی نہیں۔ ماواں مرن نوید تاں قسم خدا دی، پچھے خبراں لیندا کوئی نہیں۔ وقت دے دامن وچ گنجائش نہیں کہ طوالت نال حاضری پیش کیتی جائے۔ میری حاضری دا آخری شعر کہ ایویں نہ گستاخی کیتی کر، جانے توں کی انہاں دے بارے، صدیق، عمر، عثمان، علی ہن یار نبی دے چارے۔ اج جیہڑا ساریاں نوں منن والا، ذرا اچی بولے سبحان اللہ۔ اک وار پھر بولے ذرا سبحان اللہ۔ ایویں نہ گستاخی کیتی کر، جانے توں کی انہاں دے بارے، صدیق، عمر، عثمان، علی ہن یار نبی دے چارے۔ اور تینوں شان دا علم وی ہو ویسی، او پڑھ ویکھ حدیث پیارے، انج ہن صحابہ نال نبی دے جیویں چند دے نال ستارے۔ انج ہن صحابہ نال نبی دے جیویں چند دے نال ستارے۔